A, malingatu ha. Ci Balaw Bakah ku ngangan aku. Nu itida i Ciwidian ku luma'. Anini u sakamuan nu maku sa u nu icuwaan ka si Ciwidian saan. Inian a kamu saan nu babalaki tu sumuwal i sakamu i takuwan. Sisa matineng kaku, yu wawa henay manamuh kaku a mitengil tu kungku nu babalaki, sisa yadah ku katengilan aku takay yu maka matineng tu kaku. Kau yu Ciwidian, u ayaw nu Ciwidian sa, yu cayhenay kaidaw ku Ciwidian sa, yu tawya henay takay makasepat a malebut izaw ku lima hakiya. Hay, itu matenes, hay. U kamu nu babalaki kuydaan, sisa matineng kaku. U suwal satu, u ayaw nu Ciwidian sa, u kuwawi saan, namala. U nu kuwawian kiza namala, namamaan ka si kuwawi saan. Yu tiya henay sa, yu tawya henay sa, yu Ciwidian, yu kuwawi henay awaay ku tademaw. Yu tiya tademaw saan namakayniay i Lidaw, i Lidaw miadup, namakayni itini i sawali haw, itini i sawali tatimul saan a miadup. Naayaw sa u awa henay kiya hemay, u adup ku sakaudip, sisa ilil. Alaw, tangasa itila i Ciwidian haw. Sulinay, namakayni a tademaw itini i Lidaw miala tiya kuwawi, sisa tangasa itila i Ciwidian, mukan kuheni ya paenu' nu nuni sa sipabakah itila i tapiingan sa. Alaw mulangaw. Namahida i sa yadah, nu tatusaay, nu tatuluay, alaw adihay. Sisa nasimiadup taluma', wa, malaay saan, anu mahaen i kapah ku eydaay saan, alan tu nida kiya u babahi, u lalumaan saan tayda i Ciwidian, alaw katuud tu ku tademaw, namahaen satu cay tu katayni i Lidaw, alaw alumaan. Sisa itila i kuwawi hananay ila kiya ba'tu. Tada yadah tu ku tademaw saan ilil, misingkiw tiya kuheni tiya u tumuk, tu a mikuwan tiya binawlan saan i. Ya tumuk satu itila i ba'tu, sisa ila kiya suwal sa, ina ba'tu saan u tumuk saan, ya ba'tu itila i kuwawi, 有一個叫頭目石 han nu Hulam. Hay, ila kiya uncung kilaan sa u nu tumuk. Anu papelu tu kiya tumuk mikacaw tu tiya ba'tu, itila tu i ba'tu a miunun tu tiya a mipapelu, a sumuwal tiya binawlan haw, tu amana sakilemelaw ita sa. Namahaen satu ilil, maka aluman, katuud tu ku tademaw saan ilil. Sika ila kiya Taywan haw, u luma a lumaan i, cay katineng tu kamu i, kapahay yali kina kitiniay, yu saan. Simsim sa kiya Taywan saan, abahbahen nita kinaya, sakamu satu tu nu ya tu adidi sa. Anu dila a lipay haw, a tayni kiya u taw a tumina sa. Pilaliw, u kapah ku balucu' aku a misakamu i tamuwan, pilaliw katatimulen saan. Sisa ya namakay tilaay i kuwawi a tademaw saan i, tatimulen nuheni sa, matalaw a mapatay, babelubelut satu saan. Ila sa ku duma ilil, si ila itila i Sadim saan. Caay kapilaliw isaw ilil, mingata tu tiya niyadu' tila nu ya kuwawi. Ya kuwawi saan ilil, ya Taywan satu saan ilil, caay kalecad ku kamu ita kiyami ha. Ila tu, melaw sa cacay, katangasaan tu ku zikang haw, nayi, awaay ku tademaw ya atada saan. Ha, papayi kida tademaw sa tu, ya sa tu mitakus aca kiya tamdaw tu cabay nida sa, alepelen nita kida tademaw. Papayi, icuwa mangalay miala tu nikaumahan nita, misamaku sa. Hay, nu mahaenay sisa ya tademaw han tu sulinay lepelen nuheni tu, patayen nuheni kiya taw u mamapayiay. Hay, mahaen satu ili, tu ya tademaw satu amin tu mahiya tu. Awaay tu kiya tamdaw ili, similaliway, u luma si makasimsim, mitalikul aca mimelaw, nayi' tu, awaay tu amin kiya tamdaw itila satu sa. Mihiya a maumah, a tu malu' saan ili, tu u luma ini tu ku kahulaman. Hay, ila tu ku kahulaman tu malalud saan. Tu caay sa kita mapatay sa, milaliw tu aca, amana itini malu' sa, mabelubelu satu amin amin mihiya sulinay matiya satu saan ili, si tipus tu. Hay, idaw tu ku, hay, sulinay u itidaay a tademaw saan ili, maumah sa. Maumah sa silaku saan, paluma saan ili, kapah ku langaw saan ili, ka ya laku satu sa tanu widi saan sa. Tanu widi saan, wa, cekadungdung saan. A caay, awaay tu kida taw, u luma tu a tademaw itini sa, aw Ciwidian han sa singangan, sa kiya itilaay, kiya Ciwidian masumad tu Ciwidian han sa kiya niyadu', 一直到現在 Ciwidian han tu ay. Nu mahaenay kina kungku nu kamu nu matuasay sisa, Ciwidian han tu ay saan. Ya Taywan han tu Paylang sa, laecus kiyanan, 所以 Paylang han tu kiyanan 壞人, Paylang han tu ay. Paylang han tu ay. 還有一個 Paylang hananay ili, matulinay sa kina kungku tuynian sa, ya u palang hananay, palang. Palang, iya kami naayaw sa. Si palang, kasi palang han kinian sa, idaw kilaan sa ya tademaw sananay ili, cacay kiya tademaw sananay ili, mukan tu tamdaw, tu wawa sa, tu tamdaw isaw, 不管是 wawa 也好, matuasay tu, tu wawa sa. Hamin han nida mukan sa. Ka cila hantu sisakubad tu nu palang sa, micaliw isaw. Ya 好像有 ila kiya u mahaenay, anu maudad kiya mihiya. Sihiya kita kiya, si hay, si maan kiya, si, hay mahaenay. Sisakubad cila, mibahel tu, miala tu tamdaw tu, tala tu amalu', alu' sa cila saan ili, anu matiya mahaenay sanay lutuk sanay isasa mabahel cila talasasa sa. Amaanen nu tademaw a talasasa, 那沒有辦法, hay, 當然, ka ila kiya kilang a talasasa sa. Sulinay ili, ya kumanay sa tu tamdaw saan ili, ila kiya niyadu' saan, ya bangcalay a kaying sa, maulah cila saan, alan nila sa, alan nila, hay, alan nila, papihiya i cilaan, papipadang i cilaan, pakan han tu saan. Ka ila niyadu' saan ili, icuwa kina palang sa, mikilikilim tu sa, icuwa tu sa. Sulinay matepa, mamelaw, maazih nida kiya kakaaluan niya palang. Simsim satu san, yus. Amaanen ita miala san, miala tu kuheni tu uway, misanga tu a mikelkel isa tu sasay simabanaay a misimsim, alaen ili masasuwal. Su niya u kalahukan 習慣 ya mukanay tu ya palang hananay 習慣, u telung kalahukan mahiza kita, mabuti tu sa. Izaw tu kiya kaying mipihpih sa, mahizaw nila ya isa sa ili, a mikawih sa han sa kuheni, amaamaanen a miala sa. Pasuwalan nila, alaen kiya sakubad. Tiya alaen aku tiya acay kabahel cila tu siket han isu ili tu sakulay cuma ti iku, ya apa yahiyan nila ya sakubad alaen, mahti aku ili, siketen tila hay tu tengtengen nu i kuku i pabaway hay masasuwal. Ya babahi satu matineng a mitunika sasuwal sisa, sule namipihpih tu sa ili, maala tu kiya hiya, kiya sakubad haw ili tu a misuut tu san. Bada tu kiya melaw satu, nayi, kutala kiya miala tiya sakubad sa ili. Awaay sa, aya kaw tu ngangangaw sa tuway sa. Ha, sa ili, ya maala kiya babahi sa ili. Sa namakala sisa palang ku maan sa singangan nila kiya palang kila. Palang, palang u sadadekuay a tademaw ku palang. Nika u palang hananay mukan tu ciwciw, min han ku ciwciw. 也有道理啦. Sa ita u pakungkuay ili, namahaen, amaanen nita, ahicanen nita acay kaala ku ciwciw sa a misimsim caay, pulul han ku ciwciw, misanga tu pulul. Misapulul ili, sa anu taytayza ku palang, amaanen nila miala sa. Nayi ma, caay pakaala. Sisa ita tu nikan ita u yuncumin hananay u Pangcah, miala tu aayam nu maan, matineng a mibihkac caay, makaala tu kiyuma atu pabuy u maan. Kaw Taywan matineng? Maliyah. Sisa iniyan hananay ya u kungku u kungku tengil han nita. 也有他的, izaw ku sapaayaw i titaan, pisaki kilmel i titaan. Sisa pisimsimi sa tiza anu izaw ku maan ku demak i, pihiyai tuway pisimsimi sa. Hananay tinan, mahaenay tinan u palang. Palang hananay. Sisa si palang, u palang kila na paylang nu ya. Mahaen kina kungku nu katinengan aku, yadah kila kungku nu nu ya. Naw kuwawi ku sayaway, sazikuzay satu ila tu ku tipus, sa paanip tu, mi ila ku, kiya yadah ku. Sa itini i kuwakuwawian hananay, ila ku umah itila, ila ku sauwac, misalaku, sisa yadah ku ya ku widi. Hay, 不管 itila, icu haw, i wali haw, itila ila ku widi.